ଖାଲି ୟୁରିଆ ପ୍ରୟୋଗ କରି କରି ବି ଧାନ୍ ଅତି ଉତ୍ତମ ହିସାବେ ହେଇପାରୁଛେ, ଯେନ୍ଥିର୍ ରିଜଲ୍ଟ କି ଆପଣମାନକର୍ ସାମ୍ନାରେ ରହୁଛେ। ଯେ ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ଇହାଦେ କାଣା କରୁଛନ୍, ଗ୍ରୋମୋର, ପଟାସ, ଯେନ୍ଥିର୍ କି ରେଟ୍ ମାନେ 1800, 1900, DAP ଏନ୍ତା ଦେଇକରି, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଭିଟାମିନ୍ ମାନେ ଦେଇକରି ଅତ୍ୟଧିକ ଖର୍ଚ୍ଚାନ୍ତରେ ପଡୁଛନ୍। କିନ୍ତୁ ଅମଲ ଯେତେବେଲକେ ହେଉଛେ, ଆୟ କମି ଯାଉଛେ, ବ୍ୟୟ ବେଶୀ ହେଇଯାଉଛେ। ସେଥିର୍ ଗୁଟେ ଟ୍ରାଏଲ ସ୍ୱରୂପ ମୋର୍ ନିଜର ଅନୁଭୂତିରୁ ମୁଇଁ ନିଜେ କରିଛେଁ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣମାନକର୍ ସାମ୍ନାରେ ରିଜଲ୍ଟ ରହୁଛେ। ଯୁଡ଼େ ଡୋଜ ଖାଲି ମାରିଛେଁ ମୋର୍ ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯେ ଆମର୍ ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଥୁ କଥା ଅଛେ, ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଡୁଲି ବଲସନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆର୍ ଧାନ୍ କେ ଛି କରି ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ମିଛର କୌଣସି ପ୍ରଶ୍ନ ନାଇଁନ। ରିଜଲ୍ଟ ଆପଣମାନକର୍ ସାମ୍ନାରେ ଅଛେ। ଇ ତଥ୍ୟ ଏଥିର୍ ଲାଗି ଆପଣମାନକର୍ ସାମ୍ନାରେ ମୁଇଁ ରଖୁଛେଁ। ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ଯେହେତୁ ଗୁଟେ କୃଷି ପ୍ରଧାନ ଜିଲ୍ଲା ଏ, ଓଡ଼ିଶାର ଭାତହାଁଡ଼ି ବଲିକରି କହୁଛୁଁ, 100ରୁ 99ଟା ପରିବାର ଯେହେତୁ ଚାଷ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଛୁଁ, ଆପଣମାନକର୍ ଆୟ କେନ୍ତା କରି ବଢ଼ବା ଆର୍ ବ୍ୟୟଟା କମ୍ ହେବା, କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚରେ କେନ୍ତା କରି ବେଶୀ ଅମଲ କରିପାରମା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ଗୁଟେ ବିଚାର ଇଥର ରହେଲା ଯେ ନାଇଁ ପଛେ ହଉ ଧାନ୍, କିନ୍ତୁ ଖର୍ଚ୍ଚ ଏତେ ନାଇଁ କରେ। ଗତ ବର୍ଷ ମୋର୍ ଖର୍ଚ୍ଚର ତୁଳନାରେ ଧାନ୍ ନାଇଁ ହେଇପାରଲା ଆଜ୍ଞା। ସେଥିର୍ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଧାନ୍ ରୁଆ ହେବାର୍ 8ରୁ 10 ଦିନ ଗଲା ପରେ ୟୁରିଆ ସାଙ୍ଗେ ପିରୁଆ ମିଶାଲି ଆଜ୍ଞା। ସୁରସୋ ପିରୁଆ 10 କେଜି ଆର୍ ଗୁଡ଼ 3 କେଜି ମିଶେଇ କରି ପ୍ରଥମ ଡୋଜ ଦିଆ ହେଲା। ପ୍ରଥମ ଡୋଜର ଠିକ୍ 22ରୁ 25 ଦିନ ପରେ ଜିଙ୍କ 10 କେଜି ମିଶା ହେଲା, ଜିଙ୍କ ଦିଆ ହେଲା। ଆର୍ ତାପରେ ନାସା ଦୁଇ ପ୍ୟାକେଟ ଦିଆ ହେଇଛେ ଆଜ୍ଞା, ୟୁରିଆ ଦିଆ ହେଇଛେ। ଲୋକ୍ ଗ୍ରୋମୋର, DAP, ପଟାସ ଦେଇକରି ବି ସେ ସାଙ୍ଗେ ଭିଟାମିନ୍, ମୂଲ୍ୟବାନ ଭିଟାମିନ୍ ମାନେ ଦଉଛନ୍, ଯଦ୍ୱାରା କି ଆମର୍ ଧାନଟା ଜମିଟା ବଞ୍ଜର ହେଇଯାଉଛେ, ଚାଷୀର ଅମଲ ଜିରୋ ରହୁଛେ। ଆଉ ଖର୍ଚ୍ଚର ତୁଳନାରେ ଯେତ୍କି ଖର୍ଚ୍ଚ କରଛୁଁ, ଆମର୍ ଆୟ ହେତ୍କି ନାଇଁ ହେଇପାରବାର୍ ଆଜ୍ଞା। ଆପଣମାନେ ଜମିରେ ଗୁଡ଼ ଆର୍ ପିରୁଆର ପ୍ରୟୋଗ କରୁନ୍, ଆର୍ କେବଳ ଆର୍ କେବଳ ମାତ୍ର ୟୁରିଆ ପ୍ରୟୋଗରେ ଆପଣମାନେ ସିଧାସଳଖ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେ ଡୁଲିରେ ଧାନ ଖେଡ଼େ ଖେଡ଼େ ବାହାରୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ଇଟା ଅଧା ଏକଡ଼ିଆ ଡୁଲି ଏ, ଖେଡ଼େ ଖେଡ଼େ ଧାନ ବାହାରୁଛେ। ଆର ଡୁଲିର ବି ଫଟୋ ଆପଣମାନକର୍ ସାମ୍ନାରେ ମୁଇଁ ରହେମି, ଭିଡିଓରେ ବନିକରି ରହୁନ୍। କୃଷି ବୈଜ୍ଞାନିକ ମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ତଥ୍ୟ ଦଉଛନ୍, ଆପଣମାନକର୍ ସାମ୍ନାରେ ରଖୁଛନ୍। ପିଲ୍ ସାର୍, ସାର୍ ପାଞ୍ଚ ବୋଲ, ସାତ ବୋଲ ଲୋକ୍ ଦଉଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ମିନିମମ୍ ତିନ୍ ବୋଲ ସମସ୍ତେ ଦଉଛନ୍, କିନ୍ତୁ ଦୁଇ ବୋଲ ଖାଲି ସାର୍ ଦିଆ ହେଇଛେ। ପୁରା ପୁରା ଦେଖୁନ୍, ସୁନାର ଫସଲ ଫଲିଛେ ଖେତେ। ଇ ଜିନିଷ କେ ଉଦାହରଣ ସୃଷ୍ଟି କରବାର କେ, ଚାଷୀ ସମାଜ ଲାଗି ମୁଇଁ ଉଦାହରଣ ସୃଷ୍ଟି କରବାର ଲାଗି ଖାଲି ୟୁରିଆର ପ୍ରୟୋଗ କରାହେଇଛେ। ଅତି ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ ଧାନ ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ, ପୁରା ଖେତ ହସୁଛେ, ଧାନ ବାହାରି ଗଲାନ। ଆଉ ଡୋଜ୍ ଟେ ଛିଟମି ୟୁରିଆ ବଲିକରି ଭାବିଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଧାନ ବାହାରି ଗଲା ପରେ ମାତ୍ର ଦୁଇଟା ଡୋଜ୍ ଦେଇଛେ। ଲଟା ମରା ବି ଇହାଦେ ଯେନ୍ ସାଥୀ, ପେଟାକୁଲର ମିଶେଇକରି ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ଯେନ୍ ଦେଇକରି ଖର୍ଚ୍ଚାନ୍ତରେ ପଡୁଛନ୍, ଚାଷ କେ ଜମି କେ ଯେନ୍ ହାନି ସୃଷ୍ଟି ହଉଛେ, ସେଟା ନେ ଦେଲେ ବି ଆମରଟା ଆରାମରେ ହେଇପାରୁଛେ। କିନ୍ତୁ ପାଣି କେତେବେଲେ କେତେ ରଖମା, ସେ ଚିନ୍ତା ବି ଚାଷୀ କରବାର କଥା। ଆର୍ ଆପଣମାନେ ଇ ଜିନିଷ କେ ଉଦାହରଣ ସୃଷ୍ଟି କରୁନ୍, ନିଜର ଅଭ୍ୟାସ ତ ନିଜେ ଯେନ୍ଟା କରିକରି ଆମେ ସମାଜ କେ ଦେଖେଇଛୁ, ସେଥୁ କୃଷି ବୈଜ୍ଞାନିକ ମାନେ ବି ବହୁତ ବଡ଼ ତଥ୍ୟ ଦେଇ ନାଇଁ ପାରନ୍। ଖାଲି ୟୁରିଆ ପ୍ରୟୋଗରେ ଆଉ ଗୁଡ଼ ଆଉ ପିରୁଆ ମିଶେଇ କରି ବି ଧାନ ଚାଷଟା ଅତି ବଢ଼ିଆ ହିସାବେ ହେଇପାରୁଛେ। ଆପଣମାନେ ଖର୍ଚ୍ଚାନ୍ତ ନାଇଁ ହେଇକରି, ଖର୍ଚ୍ଚା କେ ଆଗକେ ନାଇଁ ରଖିକରି ଆମର ଆୟ କେତେ ହଉଛେ ଆର୍ ବ୍ୟୟ କେତେ ହଉଛେ, ସେହି ଚିନ୍ତା କରବେ। ଆର୍ ଆପଣମାନେ ବି ସମାଜରେ ଚାଷୀ ମାନକର ଲାଗି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଉଦାହରଣ ସୃଷ୍ଟି କରବେ। ଯେନ୍ ଦିନେ ଚାଷୀ ସମାଜ ହସି ଉଠବା, ଯେ ବର୍ଡରରେ ଯେନ୍ତା ସୈନ୍ୟ ମାନେ ଜୁଗିଛନ୍, ଜୟ ଯବାନର ନାରା ଆପଣମାନେ ଦଉଛନ୍, ଇନ୍ତା ଚାଷୀ ସମାଜ ଲାଗି ଆପଣମାନେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଉଦାହରଣ ସୃଷ୍ଟି ହେଇକରି ଚାଷୀର ଉନ୍ନତି ଯେନ୍ତା ସାଧିତ କରିପାରମା, ଜୟ କିଷାନର ନାରାକେ ଯେନ୍ତା ଯଥାର୍ଥତାର ରୂପରେ ପ୍ରତିପାଦିତ କରିପାରମା, ସେହି ଜିନିଷ ଲାଗି ଆପଣମାନକର୍ ସମସ୍ତଙ୍କର ହାତେ ଗୁଡ଼େ ସହଯୋଗ କାମନା କରୁଛେଁ। ଜୟ ଯବାନ, ଜୟ କିଷାନ, ଭାରତ ମାତା କି ଜୟ।